Panolti, nehua notoka Mina. Ne notoka José. Panolti nochi, nehua notoka Agustín. Ma titlahtokan ka náhuatl. Panolti nokniuan, nikan ka totenonotzalis itech Dragon Ball. Axan ahwel okatka tokniu Mina, yese ipan okse semana kema yes ipan totenonotzalis. Pues ma tipeuaske. Kema, axkan ma titlatoske itechpa Dragon Ball, san Dragon Ball. Ipan okse semana titlatoske itechpa Dragon Ball Z, iwan ipan okse semana titlatoske itechpa Dragon Ball GT iwan Dragon Ball Super. ¿Kema? Kema, axan pues itechpa Dragon Ball. ¿Tehua kema tikita Dragon Ball, noso amo tikita Dragon Ball? Kema, ne onikita Dragon Ball, ye achto miak xiuitl, kemeh ipan 1998 uan 99 o 97, ihkuak onia ipan primaria. Ne noihki onikita. Kan niyeya nikone noihki nehua nikita. Kema. Kema, kema, 97 noso 99. 97 ixkichka 99 opanok Dragon Ball ipan se tlamahuisol kemih mekatl makuil, mekatl makuil. Ne nikilnamiki tlen inin meka onikitak ipan tiotlak. Amo nikilnamiki tlen kawitl opanok. Desde ne nikilnamiki kemih nochtin pipiltoton de inin kawitl okinehkeh oyeya kemih Goku. Kemih Goku. Kemih Goku. Nehua nineltoka tlen panoaya ipan kemih 3 hora pan tetlakatika. Pampa nehua nikilnamiki tlen nehua niahsiya nochan, nikchiwaya nokalteki, ihkuak nehua nitlamia de nikchiwas nokalteki, pues yeka onka Dragon Ball. Yese ipan Dragon Ball amo miehke, bueno, kema onka inin Goku, ¿no? Pampa miehke koneme kineki yes kemen Goku, pero kema pan Dragon Ball onka kachi, ¿no? De, nehua amo nikneki niyes ken Goku, nehua nikneki niyes ken Yamcha, nehua nikneki niyes ken Ten Shin Han. Yese ye pan Dragon Ball Z ayak kineki yes kemen Yamcha, ¿no? Ye pan Dragon Ball Z amo, pampa pues Yamcha se meme. Yese ipan inikse Dragon Ball, Yamcha kema kuali, ¿no? Ye se kuali tlaka. Kema. Onechpakti okachi in tlahtolol den Dragon Ball ipampa kipia miek tlamanti tlen owalah den Asia, ¿no? Kemen inin se sasanil o huehuetlahtol sasanil tlen se pili tlen kipia ikuitlapil den osomahtli, ¿no? Tlen inin se tlamantli owala de tlahtolol de China o noso inin Asia, ¿no? Tlen achto omonotzayah intech tlatlakame. Iwan Dragon Ball okipix miek tlamantli tlen tonemilis de ompa Asia, ¿no? Kemen inin tlamanti. Iwan owihki kipia okse tlamanti kemen tlamakalistli den kung fu, karate iwan okse, ¿no? Iwan se tlamanti tlen kipia itik tlamantli den ilhuikak, ¿no? Se kemen dragón, noso se kemen Quetzalcóatl, kemen se Quetzalcóatl tlen ueliti kinmakas miek tlamantli tikneki, nochi tikneki, ¿no? Ipan tlaltipak, ipampa timoneki tikontlalis, este, ininke yewaltin tlen itoka esferas del dragón, ¿no? Inin nochi tlamantli okachi tomillon in tlahkuiloli de Dragon Ball, ipampa pano kemen Dragon Ball Z nochi tlamantli omopolohke. Nochi yeka san tlamakalistli, iwan miek tlamakalistli, iwan nochi itlahtol tlen okipix achto omopolohke. Kema, kema, ipan inin huehue sasanili, noso huehue tlapoualis, tlen itoka In nehnemilistli pan Tlakopan, pan Cihuatlampa, ¿no? Ihkin itoka, nehnemilistli pan Cihuatlampa, se wewe tlapowalistli in China iwan noihki kixmati pan seki yeyan kemih Japón iwan Indonesia, inin yeyan. Yese inin Dragon Ball, inikse Dragon Ball kipia miehke itechpa inin sasanili, ¿no? Oolong, Yamcha, nochi inonkeh personajes, nesi, in Krillin, nesi ipan inin weyi sasanili, ¿no? Iwan pampanon inin Bulma chanti pan weyi altepetl itoka Cihuatlampa, ¿no? Kampa wala, de kampa ewa inin Bulma itoka weyi altepetl Cihuatlampa. Iwan ipan inik se temporada iwan inik ome temporada kampa yehwan kitemos in Dragon Ball noso Dragon Tapayoli. ¿Ken niktowa Dragon Ball ika nawatl? Dragon Tapayoli. Amo nikneltoka tlapayoli. Pues pampa tapayoli kihtosneki tlen kimochiwa ika uli. Kema, pampanon tapayoli. Ika uli. Ika uli. Tapayoli kihtosneki pelota, kema. Ah, pampanon. Ah, amo nikixmati nin tlahtol. ¿Amo tikixmatia tapayoli? Ah, amo nikixmati. Kema, tehwan tikihtos niman pelota noso balón. Tlamantli yewaltik. Cosa redonda. Se yewaltik tlamantli. Se yewaltik. Kema, pampa onka inin tlahtoli tapaitl, ¿no? Tapaitl kemen se esfera. De inin tlahtoli tapaitl walas tapasoli, pampa nido, ¿no? Pampa se esfera tlen amo kualtzin, pampanon tapasoli. Iwan onka tapayoli, iwan inin ioli de iulin, ¿no? Del hule, ¿no? Iwan pues tapayoli pelota. Amo, nehwa nikneltoka kema tikixmati, pampa inin kema kihtowa ompa Tenancingo, ¿no? Ah, se tapayoli. Kema. Dice, pues tapayoli kox uli, kox cuero, kox kemin sekan, ¿no? Pues tapayoli se pelota. Pues kox san Dragon Ball tapaitl, Dragon Ball Yawaltik. Bueno, Dragon Yawaltik. Dragon Yawaltik. Bueno, ihkuak kitemos inin Dragon Tapayoltin, yao, amo, Siwatlampa, ¿no? Yehwan ya yawi Siwatlampa. Siwatlampa, Siwatlampa, Siwatlampa. Kemen nehnemilistli, pampa ihkion itoka in wewe sasanili, ¿no? Nehnemilistli ompa Siwatlampa. Y esa, iwan pampanon onka miekeh tlamantli inyuhkatilis de ompa China, ¿no? Miekeh tlamantli, miekeh tlakuali, miekeh yolkameh, noihki kemen inin pan China noso pan Asia kinemili in dragón, kemen kinemili ken kichiwas sekin mawistik inteteo, noihki. Kemen yehwan kinemili ken yeskeh inteteo. Y ese ye pan Dragon Ball Z kemen tikihto, ¿no? Pan Dragon, nochi inon polokeh, iwan san kimamaga, san kitetewia, ya san inon. Kema, inon okse. Kema. Nehwa nikneltoka pan inik se temporada, no, amo. Kema, ipan tlami temporada in Dragon Ball. No, inik se temporada de Dragon Ball kihtowa tlen amo weliya tlen nochi kixmati tlen Piccolo itoka Piccolo, pampa tlen yehwan kixmati tlen Piccolo itoka Piccolo, pues nochi tlaltipak, pues, choloskeh, noso momautitiskeh. Y ese, ye pan Dragon Ball Z, pan oksekin temporada, pues ya nochi, ay, Piccolo, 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 ya nochi itlokan de achto ye poliwi. Ye poliwi. Kema. Yehwan amo non Piccolo Daimaku, san Piccolo. San Piccolo. San Piccolo, iwan. No, amo. Iwan aunque san okatka se tlakatl tlen kipia ixayak xoxowtik, y ayak kemen Clark Kent ika ixtelolotezkawan, tlen axkan ni Clark Kent, ¿no? Axkan ni Superman, pues ihkion, ¿no? Pampa ya amo itoka Piccolo Daimon, ah, pues ya amo, okse Piccolo. No, san se, onka se tlakatl que kipia ixayak xoxowtik. Pues ma titlahtoskah itechpa kemen nehwa nikilnamiki tlen oya in tlahtolo. Amo nikilnamiki kuali ken oya in tlahtolo, pero pewas ihkuak Bulma okinamik Goku. Kema, Bulma okinamik ichan Goku ipampa Bulma okinekia kikanas in nawi, ¿ken nikihtowa pelota? Tlapayoli. Tlapayoli, ya. Nimitzihkuilo nikan chat. Kema, okinekia kikanas tlapayoli nawi iwan Goku itech ichan okipiaya, no? Inin tlapayoli oyeya ikokoltzin tlen Gohan, tlen Gohan achto oyeya se weyi tlamagani tlen okixmat in okse kemeh maestro Roshi, oyeya iyolikni. Bulma, inin capítulo inin se, owalahsito se tetepemeh tlen chanti Goku y yehua okitak kemeh Goku chanti isel iwan ikokoltzin omomikili wehwehka kawitl, iwan Goku amo okixmatia in sowameh. Amo okixmatia in sowameh iwan okihtoa Bulma tlen opanok ikuitlapil, ipampa okse tlamantli tlen chikawak kemeh inin, no? Okse, iwan yehua okineltokak tlen Bulma oyeya se tlachiwiani ipampa kipia miek tlamawisoli tlen itoka cápsulas, itech yehua okis se kali, se masa, teposmasa, tlen saso tlamantli yehua weliti okis, kisa, no? Ihtek. Entonces neh nikilnamiki inin tlamantli iwan Bulma momati tlen yehua amo weliti isel kikana nochtin tlapayoli ipampa miek amo kuali tlatlakameh kinekih nochtin tlapayoli, yehua moneki se tlakatl, se telpokatl chikawak iwan yehua kita kemeh Goku inon tlakatl tlen weliti salvaros de nochi amo kuali ipan tlaltikpak. Iwan omomeh oyahkeh okitemohkeh in chikome tlapayoli. Pero tehua otikilkau tlen Bulma okilui Goku tlen tla yehuan kinsentiliah in chikome tlapayoli, Goku welis kitas ikoltzin oksepa. Ikoltzin oksepa yes, o sea, Goku okineltokaya tlen pampa Goku kema yas itech Bulma, Bulma kilwia Goku tla kisentilia in chikome tlapayoli, tehua tiwelis tikitas oksepa mokoltzin. Pampa non Goku kema kineki kipalewis. Kema. Pampa achtopa Goku kilwiaya tlen amo kinekia tlen kiwikas itapayol ikoltzin pampa pos inin se ilnamikilistli ikoltzin de Goku. Ihkion yehua kiconvenceros iwan oyahkeh. Yese amo nikilnamiki kuali, neh nineltoka inin se capítulo Goku okineltokaya tlen onemia ikokoltzin itech tlapayoli nawi o noso amo. Yehua kinekia, yehua kilwiaya tlen itik tlapayoli nawi sitlali okatka ihiyo ikoltzin. Ajá, kema. Pampa non, pampa yehua kinemilia tlen tlahtoaya ikoltzin ihkuak ahsi Bulma, pampa in tlen inon ya amo pano ipan oksekin temporadas, pan Z iwan GT iwan Super, tlen ihkuak se tapayoli amo wehka okse tapayoli tlapetlani iwan kemen tzotzo noihki, ne, kemen kipia se kakilistli, no? Ye inon ya amo pano ipan oksekin. Pero ipan inin kema, kemen tlapetlani inin tapayoli nawi, Goku kinemili tlen neli melawak ihiyo ikoltzin chanti itik nawi tapayoli. Kema, ihkuan nehnemi in tlahtolotl, omomeh yehuantin okixmat Ulon, Ulon se pitzotl weliti mokuepas in sekimeh tlamantli kemeh yolkatl o noso tlakatl, iwan yehuatl okichi se weyi demonio, se weyi yulkatl tlen kineki temiktis ika se miektin ichpokameh kemen isowameh. Opanok inon okse capítulo. Tikilnamiki? Kema. Iwan tlen amo nikmati pampa nochi se altepetl kema, kemen inin kema onka pano pan in sasanili pan wewe China. Yese noihki monexti miekeh in sasanil in Minotauro. No, onka se altepetl tlen kema kinwikas inichpokawan pampa Ulon amo kikuas nochi inin altepetl. Y yese amo nimati kemen amo kimatia tlen Ulon san welia mokuepaskeh se tlahko hora. Ah, kema. Kema, pampa okatka itechpa inin ichpokameh tlahko hora y satepan oya, no? Pampa oksepa mokuepaskeh. Iwan inin oya oxolo, ye oxolo ixuhka ipampa nochtin kitah kemeh mota isaya. Inin capítulo owihki Goku omotlakenti kemeh sowatl. Ah, kema, kema. Ya amo nikilnamikia inon. Tenka kuali tlalnamikilistli. Kema, kema. Tikpia, ne amo. Kema, ne nikilnamiki. Goku omotlakenti ika se yauitik yoyomitl, iwan itzonteko okipiaya se tilmatzin istatl tlen omotlapacho isaya itlahko. Ah, kema, kema. Kema. Yese Ulon amo kuali yulka, ¿no? San okinekia, pues, se sowa, iwan, pues, omoconvenceros de tlen yehuan oyahke ika nochtin pampa okitemohke in nochtin tapayoli den dragón. Kema, nehua nikilnamiki tlen achto amo omosentili ika yehuan, achtopa kem san kitoka, san kiseguiros yehuan, ¿no? Ipan okse capítulo ye kema kalakis ipan inchikolis Goku iwan Bulma. Kema, pampa kema, ne amo nikilnamiki. Pampa satepan inon ihkuak yehuan kixmatis Yamcha wan, ¿keni itoka, keni itoka miston? Iyulka. Ajá, iyulka den tlen patlani. ¿Miston? Ulon. Ah, amo, Ulon. Ulon in pitzotl. Ulon, ah. Amo importante, pampa amo nikilnamiki. Nitlatlanis mak Tlalnepantla. ¿Keni itoka? Ajá, yehua, Yamcha iwan iyulka, kemen se miston, ochantia ipan xopantla, ¿no? Xopantla o tonaltlali, ¿no? Itoka Puar. Tonaltlali, Puar. In miston itoka Puar. Puar. Iwan Yamcha. Ah, no, sí, sí. Wan Puar noihki welis mokuepaske keme Ulon. Yese Puar kema welis mokatka noso moyes ipan okse forma. Nochi tlen kawitl tlen yehua kineki. Ah, ipampa yehua imiston, ¿ken itoka? Puar. Puar otlan itlamachtikan den nahualmokuepalis, iwan Ulon amo otlan. Amo otlan, senka. San okalak iwan okatka keme nepantla iwan oya. Ipampa inon amo kimati keme kichiwas nochi kuali in tlakuepalistli. Yamcha omomahti in sowame. Amo weliti ka inawak den ichpoka. Ah, kema, Yamcha keme Rajesh, ¿no? Tlen amo weliya tlahtoa itech se sowatl. Pampa omomahtito. Senka kuali. Iwan Bulma ihkuak okitak okimachili tlen miek tlamantli pampa yehua okitak que Yamcha se kuakualtzin telpoka iwan okinekia ama seki itla ipan. Yamcha amo weliti yes inawak ichpokatl iwan yehua kineki kihtos in dragón, in teodragón, tlen poliwi in tlamantli tlen amo kikawa yes inawak ichpokame. Ipampa yehua kineki se tlamantli, inin tlamantli. Yehua kineki nochtin tapayoli. Yehua de kitemoa in tatapayoli. Kema, pampa yehua kineki tlen ya amo momahtia in ichpokame. Kema. Iwan Bulma kinekia, pues, se okichtli. Se tlazotelpoka, sí. Kema, amo owi. Se tlazotelpoka. Nechpakti pampa ihkuak tlami inin saga tlen ihkuak Oolong okilewi se calzón, se maxtlatl in Bulma. Ah, kema. Bulma iwan Yamcha mihta tlen, pues, yehwan amo kinekia, pues, se elewilistli, pampa, pues, ye yikipia tlen yehwan kinekia. In maxtlatl temo ipan ilwikak, tliltik ilwikak, ¿no? Iwan wetzi itzonteko de Oolong. Kema. Sí, kema, neh nikilnamiki. Iwan bueno, tehwa tikihto. Goku momati tlen okipakti in tlamagalis okse telpoka tlen non chikawak, iwan inin tonaltlali yehwan omotlamagahkeh miekpan, ¿no? In Goku iwan Yamcha, iwan inon tlamantli san tlamagalistli kuali ipampa amo okipix kemen Dragon Ball Z miek tlamantli de patlani, siuka, iwan. Iwan amo onka tlawili, ajá, amo san tlawili, ¿no? Imawan iwan ikxiwan. Y kema, ihkuak yehwatl okipix se tlamawisol tlamagali kemen Kamehameha o noso, miek tlamawisoli ipampa san kichiwa sekime kemania, ¿no? Amo nochi, ¿no? Y amo akin saso weliti kichiwas. Kema, kema. Iwan inon kuali. Pan Dragon Ball, tlen aka kixmatis kenin kichiwa Kamehameha. ¡Oh! Kixmati kenin kichiwa Kamehameha, ¿no? Y ye pan Dragon Ball Z nochi, nochi. Noihki, nehwa nitoka tlen noihki nin, ¿ke itoka ikniw Tenshinhan? Iwan Chaos. Chaos, nin Chaos noihki kiwelis kichiwas Kamehameha pampa se amo owi kimagalistli. Amo nechpakti inon, pero yese pan Dragon Ball kema senka se mawistik tlamantli tlen akin kema kixmatis kenin kichiwas Kamehameha. Kema, ipampa kemen okachi tlen tlahko tlahtolo san Goku iwan Roshi kixmatia kenin kichiwas Kamehameha. San okachi tlahko. Iwan ipan inin saga inik se in ahmo kuali, in xolopihtli, inin tlahtoani marciano. Inin sapatl ilwikatik ixayak. Kemen se marciano iwan se chichiton iwan in sowatzin tlen pan Super oksepa konetzin. Amo niwelis ka inon. Ipan Dragon Ball Super inin marciano, in chichiton iwan sowatzintli oksepa mokuepaske kemen konetzitzin. Iwan in sowatzintli kipia se tlazohtlalistli itech Trunks, senka raro. Senka raro. Ipampa yehwan miek wehwehke. Ye wehwehke, ye kemen se xinola kemen 50 xiwi pampa. Se llama Popocatzin. Pampa ipan ihkuak pewa Dragon Ball, pues ye nikita kemen tlen yehua kipia 15 noso 17 xiuitl. Iwan pues satepan pues panos miekeh xiuitl iwan yehka. Y axkan pues yehua nehnemi itech se konetzin. Bueno, se konetzin Saiyajin, pero se konetzin no. Inin tlatohuanitzin marciano okipix se weikali, icastillo ipan tonaltlali, ¿no? Y yehua okipix se tapayoli itech iwan yehua okinek nochtin tapayoli ipampa okinekia in iteko de nochi tlaltikpak. Kema. Iwan noihki nin marciano, nin Pilaf, okipix se, bueno, okachi weyi, pero se radar pampa kitemos in tapayoli, pampa in radar Bulma kemen se tepoztlanahuatiloni, ¿no? Yese in radar de Pilaf se weyi tepoztlanahuatiloni, ¿no? Se weyi computadora, pero noihki kipia se radar, ¿no? Amo okachi preciso kemen inin tlamahuizoli okichi Bulma, ¿no? El de Bulma melahuak okimatia kanin ka sesen tapayoli ipampa okse amo, ¿no? Amo. Huelis. No. San kilhuiaya kemen ka ompa. Ahmo wehka nikan, yese ahmo kampa, ¿no? In Bulma kema, nikan ka ipan inin coordenada, ¿no? Ipan inin kema, nikan ka in tapayoli. Kema. Y akin techpoliwi, amo nikneltoka, amo okixmat Roshi ipan inin saga, ipan inin ikse saga san onka inin Yamcha, Bulma, Ulon, Puar y Pilaf iwan ikniwan. ¿Kema? Kema. Iwan Pilaf iwan ikniwan. Iwan ikniwan, pampa okixmat Roshi satepan ihkuak oya ipan itepeu Ox-Satán. ¿Noso kema ipan inin? Neh nikneltoka tlen maestro temachtiani Roshi kisa ihkuak pano inin tlamantli ipan yowal tlen okalahkeh Bulma iwan Goku iwan oksekintin ihtek ikal de Pilaf, inin yowal okitak Goku in metztli iwan omokuep se weyi ozomahtli. Kema, kema, kema. ¿Amo? No, amo, pampa ipan ihkuak okatka ipan inin weyi castillo, weyi tekpankali, Goku kichiwas Kamehameha para kichiwas se tlakoyok kampa kita, kampa kalakis in itlawil in metztli. Bulma iwan Goku oya ompa Kame House, ¿no? Temachtiani Roshi. Pampa kipiyaya, yeh kipiyaya se tapayoli. Kema, yeh se Goku okipalewi iayotl den maestro Roshi, okipalewi iwan yehua y acompañados ichan maestro Roshi pampa okimakak in tapayoli in maestro Roshi. Iwan in mixtli, in mixtli patlani. Ah, kema. Iwan keme tehua otikpalewi noayo, nimitzmakas se tlayolkoli, nimitztlayolkolis nin mixtli. Kema. Iwan san Goku weli, ipampa Bulma nochi iyoltliltik. Pampa amo kipia chipawak iyolo. Kema. Iwan san Goku iwan satepan san Gohan. Kema, noihki Goten, amo nikilnamiki tlan Goten, kema, pero Goten amo kema, ipampa Goten okitzalo kemen patlani, kemen patlani. Ajá. Yese Gohan kema kiwelia, no? Kitlehkos pan inin mixtli. Noihki amo, Chichi kema welia, noso amo, Milk kema welia, noso amo nikilnamiki tlen yehua kema kitlehkoya, yese nochipa itech Goku, amo nikilnamiki tlan ipampa pues yehua kinanawa Goku, ipampa non pues amo wetzi, noso noihki kipia chipawak iyolo y pues kema welia kitlehkos pan inin. Kema. Pero kema pan inin, este, ihkuak oya Kame House, ihkuak kitemos Roshi pampa kipalewis Oksatán pampa itepe nochi motlatla. No, ye Tlatlauquitepe. Onka se Tlatlauquitepe. Iwan kinekia tlen Roshi kisewis in tletl ika Kamehameha. No, tlen nikan Mexihco pan inik sepa motokayotiaya sesek tlawili. Motlahtolkuepaske kemen onda glacial en español. Y satepan ye mokawa kemen Kamehameha, pero pan inik sepa onda glacial. Iwan satepa omokuej itoka ipan kemen okihto Kamehameha. Kema, pampa, kema, nochipa melawak pues motokayotiaya Kamehameha. Yese akin okichi in tlahtolkuepalis pan inik sepa tlen nesi Roshi ihkuak kichiwa Kamehameha, pues san tlahtolkuepaske kemen onda glacial pampa pues kinekia kisewis in tletl. Kemen kinekia kisewis in tletl, pues onda glacial. Iwan nehua nineltoka tlen tlahtolkuepani, pues kinemili tlen pues amo oksepa nesi inin ataque, kemen san sepa yeh. Iwan Kamehameha kemen se marca kuali de nochi Dragon Ball. Okse tlamantli opanok ipan Dragon Ball, ones in Chichiltik Patrulla. ¿No? Inin satepan de in maxtla in Bulma, tlen kitema. Satepan ipan inome saga, yahmo, bueno, kema ok nesi Pilaf iwan ikniwan, inin marciano iwan ikniwan, pero ye axkan in ahmo kuali, in Chichiltik yaonechikolistli. Bueno, sí, Chichiltik yaonechikolistli. Yaonechikolistli. Ok, kuali. Ajá, kema. Y yehuan amo nikilnamiki tlen okinekia in Chichiltik Patrulla. Pues kinekia in tapayoli, pero yehuan nochi tlakame iwan siwame tlen okatka ipan Chichiltik yaonechikolistli kinemiliaya tlen itehku itlayekanki kinekia in chikome tapayoli pampa kemen Pilaf, no? Pues yehua kiyes inteku de nochi tlaltipak, no? Yese in melawak tlen iweyi tlayekanke in nochi Chichiltik yaonechikolistli, pues kinekia kiyes kachi kuautik pampa senka chitontli. Kemen senka chitontli. Nehua niknekia, ideseo tlen yehua, que yehua yes kachi kuautik. Ajá, y pan Dragon Ball GT. No, pan Dragon Ball. No, itlayekanke se sapa tlakatl. Oyeya se achitonti tlakatl tlen kipia ixtelolo chichiltik noihki iwan itenson chichiltik. Iwan onka se capítulo kampa, bueno, ihkuak tlami tlen inin tlayekanke Blue, tlen Blue, bueno, amo Blue. Ilwikatik. Ilwikatik mokualani ika itlayekanke, pampa yehua kinemilia tlen itlayekanke, pues kinekia kitlatlautis inin Teoquetzalcoatl, inin Teo Dragón, tlen axkan in chichiltik yaonechikolistli, pues yeske in tlen kiyakanas nochi tlaltikpak. Iwan amo, in weyi tlayekanki san kinekia yes kachi kuautik. Y kinekia yes, amo kinekia yes achitontli, kinekia yes pues tepitzin weyi. Kemen nochi tlakatl, pampa yehua kinemiliaya kemen Freezer, pues nehua ye, kemen yehua kipiaya in chichiltik yaonechikolistli kaneli melawak, pues ye yehua kiyakana pues itech miehke yeyan ipan nochi tlaltipak. San yehua kinemilia kemen Napoleón tlen pues nehua nichikawak tlakatl pan nochi tlaltikpak, yese pues amo nimihta kemen se chikawak tlakatl pan nochi tlaltikpak, nimihta kemen pues se achitonti tlakatl. Nehua nikneki nimitas pues kachi chikawak, kachi kuautik. No, iwan ya satepan pues onka tlen noihki inin tlamatilistli, noso, bueno, siwa, ¿ken itoka ingeniero? Ingeniero. Inin tlachiuhki. Tepostlachiuhki. Nin tepostlachiuhki Gero, pues noihki okatka pan weyi nechikolistli, yaonechikolistli chichiltik, ¿no? Y tlen yehua kichiwaya in androides. Pero inin satepan, ¿no? Axkan san onka se androide tlapoali 9. Tlen monexti kemen Frankenstein. Ah, kema. Ne nikilnamiki kemen sesen tlaixkopina wala ipan notzonteko, de se amo nikilnamiki miek inin tlamantli. Ne nikilnamiki okachi tlen kemen Goku owalatzi ichan temachtiani Roshi pampa kitzalos kimamagas. Kimamagas. Pampa yehuan kipias se xiuitl. Pampa satepan tlen de inin de inmaxtlan, iwan Ulon, tlen ye oya Shenlong. Pues axkan amo welis kitemos oksepa in Dragon Tapayoli ixkixka panos se xiuitl. Kemen kipia se xiuitl, pues Goku kinekia kitzalos kimakalistli itech Roshi, pampa non oya ka Roshi, iwan ye ihkuak okatka nin, ihkuak okinamik nin Krillin, ¿no? Ipan inin tlali anepantla. Kema, in tlali anepantla. Krillin owala de se nechikolistli kemen se tlakanechikolistli den budistas, ¿no? Iwan, o sea, pampa kipia itzonteko de kuaxipe, ¿no? De Kung Fu, ¿no? En Shaolin, ¿no? Ajá, kema. Goku kitlahtlani Krillin tla yehua kema ye polo itzonwan. Ajá. Iwan Krillin kilwiaya tlen amo, tlen nochi kuali kimakatiani kiteki itzontli kemen Roshi. Y Roshi san kinekia, ne nicalvo. Ne nikuaxipe. Ne nikuaxipe. Ne amo. Ne nikuaxima, amo nikuaxima, ye nehua nikchiwa. Ye nehua niye. Inin capítulo omome omitzmaka se tlamanali ipampa temachtiani Roshi kema okinekia kimamagas, ¿no? Iwan Ulon okiwika sekime ichpokaamotzintli tlen amo okipiaya miek itlaken de sowatl, ¿no? ¿No? ¿Te tikilnamiki inon? Iwan Goku amo okipiaya amitla den tlamanali, ¿no? Kema, kema. Yese Roshi kichiwas tlen yehua omocompetiros monepantla, ¿no? Pampa akin kema yehua kimachtis ika se tetl. Iwan yehua kitlali ipan inin tetl inexkayo in ayotl iwan kitlasa y pues Goku iwan Krillin pues oya okitemo nin, este, nin tetl iwan satepan tlen pues yehua, ye Roshi kilia: "Ah, pues nehua namechmachti ome, ¿no? Namechmachtis ome." Achto kitlatlautis tlen yehuan kitemos se ichpokatl, ipampa non kitemos nin Lunch, nin sowatl tlen ihkuak ikxowa mokuepa itlapal in itzon. De yautin opano kostik. Kostik, ¿qué? Iwan in kostik sowatl senka chikawak siwatl. Ajá, kema, kema. Iwan yautin se sopelik sowatl. Se sopelik sowatl. Kema, yehua kichiwa nochi tlamantli ichan Roshi, kemen tlakualchiwa, kisowa iwan kipopoka, ¿no? Kipopoka, kitlachtoka, ¿no? Yehua nochi tlamantli de yehua. Iwan okse tonal kemen kualkan opehke in entrenamiento de omome, ¿no? Omehke kualkan iwan otekitihke ipan se altepetl amo wehka de ichan temachtiani Roshi iwan omome okiwika in chichiwalatl iwan okichi nochi kueitl ipan tlali pampa yehuan tlatoka, ¿no? San ika imahuan, san ika imahuan. Ajá, san ika imahuan, ¿no? Ajá, y ikuitlapan omome okipiaya se ayotetl, se ayotetl. Cacalo, ¿no? Ajá, ayohcacalo, kema, ikuitlapan ayohcacalo. Y nochi okichihke inin ayohcacalo. Tlen Roshi kiluiaya tlen inin ayohcacalo etik 20 kilo. Kema, iwan Goku iwan Krillin 10. Porque yeh san kotzin. Amo, in achtopa pewas ika san kotzin iwan satepan ye powali. Pampa tehuan tikilnamiki tlen onka se capítulo kampa kihtowa Roshi: "Ihkuak namehuan nanwelis nankinelos inin weyi tetl, se weyi tetl, nehua kema namechmachtis kenin kimomagah." Y panos kemen se semana y Goku ye welis monelos inin tetl. Y Roshi: "Ah, amo inin tetl, inin okse tetl", y ye se tepetl, ¿no? Ye se tepetl. Ma, ipampa yehuan okitak kemen Goku okitzalo isiuka iwan okichi nochi tlamantli chikawak, ¿no? Okachi chikawak, ¿no? Si yehuan okihto: "Ah, inon amo tiueliti, ixkichka tiueliti timoiskaltis okachi", Goku owelitiaya okichiwaya ihkon, ¿no? Inin kawitl, en este inin kawitl, ¿no? Kemen okitzti in Kamehameha san se techpantili kemen mochiwa Goku y opanok 1 minuto, 1 imanton, iwan Goku owelitiaya okichiuaya, ¿no? Inon Kamehameha. Bueno, noihki pampa Roshi okilui tlen yehuatl okichiu Kamehameha satepan 30 xiuitl. "Ah, nehua niyehyeko 30 xiuitl pampa nehua niyes nikchiuas Kamehameha." Y Goku kemen 15 manoton. Kamehameha. Senka chitontli Kamehameha, pero kema welis kichiua. Pero ya sé, kema. Pues peua kimamaga itech Chichiltik Yaonechikolistli iwan pues tlami nin saga iwan ihkuak peua nin saga in torneo, ¿no? Kampa yau inin Roshi kemen okse kimamagani, ¿no? Kemen Roshi ya, kemen Mutaito. Amo nikilnamiki ken itoka. Ya, ah, no, itoka Jackie Chan. Inin tlen kitlali se itzon, ¿no? Se itzon nextik. Itoka Jackie Chan. Kema. Iwan inin torneo artes marciales okimaga Krillin iwan Goku iwan temachtiani Roshi ika se inaual iwan itlamilis san Goku iwan inaual temachtiani Roshi, ¿no? Temachtiani Roshi iwan ipampa tepitzin kitlanis Roshi, ¿no? Pampa yehua kilwia: "Ah, kema oniktlan Goku pampa Goku senka chikawak." Kema, pampa noihki Goku ipan san kita, yehua kitzalos kenin kichiuas inin técnica tlen itoka mieke ixteskauan, ¿no? Tlen nesi mieke Goku, ¿no? Iwan yeh san kita ken kichiua inin Roshi, ¿no? San kita, "ah, nehua nikita ken tehua tikchiua", y noihki kichiua. Nochi técnicas tlen okichiuhke Roshi, satepan Goku kichiuas. Goku kemen Kakashi Hatake, se ninja copia, Goku ihkin noihki, ¿no? In yankuik ninja copia, Goku, yehua kema welis kopinas nochi, ¿no? Yehua kema welis kopinas nochi técnica, ¿no? Kema. Satepan yeh ihkuak nesi Tenshinhan achtopa, ¿no? Ipan okse torneo nesi Tenshinhan iwan Chaos, ¿no? Iwan ipan inin torneo, ipan inin okse torneo noyuhki amo otlan Goku, ¿no? Otlan Tenshinhan pampa Goku wetzke kiawak inin itualko, kampa inin tetehuiloyan itualko, pues Goku owetz, amo, Goku amo owetz, Goku okikui se tlasewali, se sombrilla. Goku okikui inin pampa amo kitlali ixik ipan tlali. Yese in referee okihto tlen inon noihki cuenta kemen ye. Ya, iwan tlamin. Iwan ipan inin torneo ihkuak omik Krillin inik sepa, ¿no? Ihkuak nesi nin ikone Piccolo, tlen yehua okimikti nochi tlen competidor ipan inin torneo, ¿no? Y nepantla yehuan pues Krillin. Iwan ihkuak oksepa pues kitemos in chikome Dragon Tapayoli iwan noihki ihkuak peu kimamagas itech Piccolo. Bueno, achtoxpa ikoneuan Piccolo. Tlen amo nimati tleka satepan ye amo, Piccolo amo kichiwaya ikonewan. Inin poder nechpaktiaya. Inin poder mitzpaktiaya. De what? Nikan ka se guerrero. Totoltetl. Ah, se totoltetl. Kema. Ne amo nikneki nikimamagas. Wow. Oh. Xiya iwan ximamagate. Kema. Ne nikilnamiki amo kuali, san nikilnamiki tlen inin torneo Tenshinhan iwan iyolikni, ye san kimati Chaos patlaniske, ¿no? Yewan kema, yewan kema kimatia patlaniske. Patlaniske iwan itemachtiani okse. Amo nikilnamiki kenin itoka o akinon. Wewe ikniw Roshi, ¿no? Pampa yewan omomachti mosepan, ¿no? Ihkuak yewan telpokame. Kema, kema. Roshi itlamatini in ayotl iwan inin okse temachtiani itlamatini in astatl. ¿No? In astatl. Kema. Pampa kipia kemen se kopil ika se, bueno, se totot, pero yewan kiliwaya tlen se astatl. Se astatl, kema. Wan tikneki tikihtos okse tlamanti o nochi poliwi seki tlamanti tlen tinonotzaske itech inin Dragon Ball o noso amo. Wan onka miake tlamanti tlen tiwelis titlatoske itechpa Dragon Ball, pampa senka weyi. Sí, iwan te techpoliwi ok ome, yeyi. Okimikti nin Piccolo, ¿no? Krillin. Iwan Krillin, iwan techpoliwi, bueno, tlen kema tiwelis titlatoske in ye intlamikan, ihkuak ye omonamikti itlan Milk, ¿no? Tlen oya nochi se saga itechpa de kemen yewan kichiwas intenamikilis, ¿no? Tlen achtopa ya yewan kitemos tlamantli pampa kipahtis inin kemen se tekomitl pan Mictlan, ¿no? Ompa onka se tekomitl pan Mictlan, pampa ikoltzin Goku kema welis yas itenamiktilis, ¿no? Pampa ikoltzin Goku axkan se palewiani in se tlakatekolo. Bueno, okachi kuali siwatlakatekolo noso siwatekolo. Siwatekolo tlachiwiani, ¿no? Iwelti den Roshi. Den Roshi, kema. Sí, kema, ne nikilnamiki kemen inin tlahkuiloli Goku okimagak ikokoltzin, iwan ikokoltzin ixaya tochtli, tochxayak, ¿no? Pampa amo Goku okimatia tlen inin tlakamagani inon ikokoltzin. Ikokoltzin, ¿qué cuál? Kema. Iwan, ajá, nechpakti nin capítulo ipampa Goku ihkuak okita tlen ikokoltzin ochokak miak, ¿no? Iwan okitlapalo ikokoltzin. Okinapalo. Kema. Okinapalo ikokoltzin. Kema, kema. Noihki onka se capítulo ihkuak ye onka in yankuik torneo kampa oksepa kisas Milk, y Milk ye ka ichpokatzin, ya no se popokatzin, ye se ichpokatzin. Tlen nochi ikniwan Goku yewan kema welias kichiwas se técnica especial, ¿no? Tlen ihkuak inin Krillin kichiwas inin yawaltik tlawili. Ye amo nikilnamiki kenin itoka, amo nikmati. Newa nikmatia, nechpaktiaya miak inin yawaltik tlawili, ¿no? Tlen Tenshinhan kichiwas in kijo. Que in tango, aquí. Iwan amo weli tikitaske. Ajá, inin kema kichiwa pan itoka inon, ¿no? Ah, no, no. Nitemos pan Matlanepantla. Quema. Taioken. Kaioken. Taioken. Taioken. Tlen pampa ixmiki. Pampa ixmiki. Taioken. Igual, Kaioken. Onka se. Iwan Yamcha tlen kichiwa se tapayoli tlawili, ¿no? Y yehua kiwelis kiyekanas ika imapilwan, ¿no? Inon. Y pues yes, iwan ipan inin, ixkixka inin iman, ixka inin kawitl tlen ye tlami nochi Dragon Ball, Krillin welis kichiwa Kamehameha. Ixkixka inin iman, Krillin welis kichiwas Kamehameha. Achto ahmo, achto kemen san Goku, san Goku iwan Roshi. Iwan neja nikilnamiki tlen pan se capítulo noiki kitlalia tlen inon okse wewe temachtike noiki welis kichiwas Kamehameha. Pampa yehua kilwiaya tlen yehua kachi kuali tlamatini tlen Roshi. Nehua noiki niwelis nichiwas non técnica, ¿no? Y así, básicamente. Ne nikilnamiki ikuak tlami Dragon Ball, tlami ika tenamiktilistli, Goku iwan Milk. Ikuak Goku wan Milk oya ipan se tlapoyowa, onka tlapoyowa, iwan Goku wan Milk oya ipan Mixtli Patlani. Mixtli Patlani. Quema. Opano okse tlamantli tlen amo otinonotzake, bueno, ne nineltoka Goku tlehko ika Kamisama. Kamisama. Ika Teosama. Ika Teosama, iwan. Neja nineltoka tlen teja tikneki titlatolkuepas Kamisama ika nahuatl, welis tikitos Teotzin. Pampa kami kitzneki teo. Y sama kemen tzin, ¿no? Pues Teotzin. Amo nikmatia. Ika japoneskopa. Japoneskopa kami kitzneki Dios. Bueno, tlehko ika Teotzin. Para kitzalo, ¿no? Yankuik técnicas de tlamagalistli, ¿no? In tlamagalistli, quema. Iwan omitztla, ¿no? Y omitztlami in yankuik Piccolo, ¿no? Yankuik Piccolo. Quema, pampa amo omik Piccolo, Piccolo oksepa omokixtili se totoltetl. Iwan totoltetl okse yankuik Piccolo. Omotlaka, otlakat. Nikilnamiki tlen ipan inin capítulo kampa okixmat Kamisama, bueno, Teotzin, Goku kinemili tlen Kamisama Piccolo. Quema, ikuak mota, ¿no? Owiki, ¿no? Kemen Piccolo. Iwan ininke capítulos Goku okixmat in Kawitl Kochiloyan, Kawitl Kochiloyan, ¿no? O Kawitl Kochiloyan, la habitación del tiempo. Tleka Kochiloyan? In Kawitl Kalton, noso. ¿Kawitl Kalton? Sí, cochiloyan pampa ticochis, yeah. Kema, se habitación cochiloyan. Pues kema, pampa kampa tehuan ticochis, pero kemeh se kalton, ¿no? Se kawitl kalton. Kawitl kalton, kuali. Kawitl kalton. Nechpaktia inin tlahtol. Kema, tlen okihtoaya tlen Goku san moentrenaros ome metztli. Tlen san ipan inin iman san welis yehua kimoxikoa ome metztli itik kawitl kalton. Ome metztli kemen ome horas pan Kema. kiawak, ¿no? Pan kiawak. Ome horas iwan itik ome metztli. Iwan ye kisa se Goku iwan noihki nin teotzin noso Kamisama, yehua kiteki ikuitlapil Goku. Pampa yahmo miskalti oksepa. Y se kema, kema. Satepan kemen ohpa, kema, oksepa miskalti ikuitlapil. Satepan nikahui. Satepan amo, ¿no? Satepan amo. Inon ikoton ikuitlapil. Ikuitlapil. Kema, onka okse tlamantli tlen tehua tikneki tikitos itechpa Dragon, noihki pan okse semana, pues, matitlatoskeh itechpa Dragon Ball Z, tiwelis tiktlaliskeh okseki tlamantli. Inin tenonotzalistli nechchiuis nikmatis tlen nimoneki nikitas okuel Dragon Ball, ihkuak tlami inin tenonotzalistli nimotlalos ikan notelevisión pampa nikitas okuel sekimeh capítulos. Y nikilnamiki kemeh oyeya inin tlahkuiloli de nikuak onikatka nipipiltontzin. Kema, pampa ne noihki axkan onikilnamik tlen tehua otikito, inon tlen onka sekin capítulos kampa Goku kixmati Arale. ¿No? Kema, ipan Facebook onikita. Inin ichpokatzin tlen noihki se androide, pero amo se androide de Maki Gero, de okse doctor, doctor Slump, no, de okse tlakatl. No, onka sekin capítulos kampa Goku ahsi ipan inin tepetl kampa chanti Arale. Iwan ipan inin capítulos Arale okachi chikawak tlen Goku, ¿no? Kema. Sí, kema, san kotzin onikita ipan Facebook inon, ¿no? Inon. Tlen omome okichi se tlamagalistli chikawak, ¿no? Keme ipampa se competiros, ¿no? Kema, pampa competiros. Kema, pues tla amo onka inon, pues matitlamikan. In okse semana matikchiakan tlen kema onka nin Amina. Wan noihki tlen kema onka nohniu Víctor, pampa tiyeske naui, ¿no? Iwan matitlatoske itechpa Dragon Ball Z. Iwan neja noihki axkan nikitas oksepa Dragon Ball Z, pampa nineltoka tlen amo nikilnamiki miekeh tlamantli. Kema. Kema, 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 kuali, tlasohkamati, iwan timotaskeh okse chikome tonal. Timotaskeh. Timotaskeh, Agustín.